Кардиограмму мы вам отправили. Пациент Абрамов. Туннэ Бадӟым Сибы гуртысь ФАП цифровой амалъёсъя ужа. Со эмъясьёслы но, пациентъёслы но выль луонлыкъёс кылдытэ. Татысен ик быгатӥськом котькуд специалист доры гожтыны, озьы ик компьютере пырыса ми, мон быгатӥсько ни учкыны, кыӵе со эмъюм басьтӥз, кыӵе солы выписать каризы рецепт, кыӵе обследованиосы солэн ортчемын. Проектэз улонэ пыӵатыны луиз кун но ужбергатон удыс юрттэмен. Сотовой герӟетъя оператор но шаерысь бадӟым предприятие инфраструктура кылдытон но тӥрлыкен узырмытон сярысь сюлмаськизы. ФАПъёсты цифра амалъя ужаны выжтыны вань ёросъёслы вазиськемын вал. Нырысь ик Можга ёрос соглаш кариськиз. Туннэ татысь ньылез фельдшерско-акушерской пунктъёс ужзэс выль сямен радъязы ни. Поражает вот эта инициативность и настойчивость предпринимателей. С другой стороны, инициативность и настойчивость тех людей, кто здесь работает. Фельдшера, главы районной больницы, потому что, опять же, без их открытости к чему-то новому ничего бы этого не было. Они могли бы сказать: «Слушайте, у нас так всё хорошо. Интернет есть, мы работаем, больше нам ничего ставить не надо». Нет, они готовы учиться. Бадӟым Сибыысь фельдшерлэн интыез мобильной шуиське. Ужзэ со ФАПлэн палэназ но радъяны быгатэ. Фельдшер висисьлэн дораз вуыны, цифровой кардиографен диагностика ортчытыны быгатэ, нош ивортон шонерак ёрос больницае вуэ. Озьы бере, ЭКГез ёрос больницае нуллоно ӧвӧл ни. Со сяна, видеоконференция амалъя кардиологлы юанъёс сётъяны луэ. Ӵектос пайдазэ возьматӥз ке, шаерысь мукет ёросъёсын но ФАПъёсты цифра амалъя ужаны выжтозы. Телемедицина технологиос кыдёке интыяськем гуртъёсын улӥсьёслы но дырыз дыръя вылӥ ӟечлыко эмъюрттэт басьтыны луонлыкъёс кылдытозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».